Te belok juju, siji binne bekkunore, a very good morning to all. Aja gorong tumi bekkune gom ago. Serious hoda hobar, serious. Mui edok gurine mui bar bar video-t mane mui appeal goronge je video jekke release obak indun upload no cham no lo churi. Tubo dega gelo de mane, hi hoide je upload guri than mane. Te siunore mane ei video bo especially tarare mane dedicated ai mane, jiune nahi sikkuri ulta pulta video banan. Ta mane Chakma gan release obak, se loge loge tara ekdom music video Facebook-ot upload dibak koi, elu dibak koi, sikkurini mane views-un hedon noi. Ta recent example olode Tore Dello ganot. Tore Dello gano mui tomare degangor mane honna sikke gurinei mane iye gocche, hi hoide, upload gocche Facebook-ot. Te ekkunu jani copyright mari dile mane ta goda page-o uri jebogoi. 2000 sikke mane tar followers agon, iye gurinei. Te sikkuri hitte gorana mane? Chakmagun olonge mane Buddhist. Te Buddhot ami mane Ponchosil pale de, siyot ikko sil agede amar mane sur no gorana. Jemon panatipata veramani sikkhapadang samadiyami, adinnadana veramani sikkhapadang samadiyami, suriyo meryo majja pamadatna veramani sikkhapadang samadiyami. Ei je point age mane sur no gorana. Te se iyano ek prokar sur, bana bile mane tenga nei lele huro sur gurile, suor sur gurile, sene sur no hoi. Ikke guri gano jani ulle man permission no yelunde upload dile sene iyano ek prokar sur. Te bohut mane dugor hobor, mane dugor hoda, mane to gurine bojine video, combination gurine je mane video upload goronne. Je video bo to search guri degonge mane puron puron video tumi sik guri diba. Te mui bare bare honge jani mone hole nijo Facebook-ot 40 second, 30 second, 50 second ikko clip habine habi mane upload gorle olo siyan. Te siyot te ligi diba mane e gano release oye, te original YouTube video link an dile te mane siyot original video bo gelakkoi, te to views an pele mane, mane hi hoide to teaser an pele. Sik gurinei. Te iyot sik gurinei direct full video upload goronne. Copyright mara hele te mane guri than mane. Hodok mane iye je mane copyright marile mane. Te back iye je. Te Chakma gan hitte mane ama Chakmar hitte mane sikke constant channel nei. Mui je gelle barot video do baniyong mane hurukko channel agon iyuni. Bek bak tumi dibe bade no no channel ejonne. Chakmar no no gan ejonne siun no no channel siun. Ikko dibe tinno serbo paccho gan guri rai te mane oloronno mane iyurine. Thik age? Amar main olode bana channel hoibo Live Bisimmo age, Non Stop gurine, tar poredi Najuk Hajuk, aro Arleng Production. Tar poredi do nei ar, hokko guri channel agonne aro, Potta Potti Creation si gurine mane hokko channel agonne ai. Te bad baki channel iyurine aro hitte main karon olode iyan, mane disturb goronne. Ama Chakmai Chakmare mane disturb goronne. Te hi dorkar mane video upload guri dena oi? To bare bare honge mane sik gurinei Facebook-ot jani dibar honne clips, clip mane 50 second, under 1 minute, 1 minute bidire clip habine, jiuno clip habine dile olo, bile ei video release oye sogoi gurinei. Puro video original link description dila. Tar poredi YouTube-ot jani video badebar phone ole man reaction diba tumi, jemon Bollywood-ot mane Hollywood-ot jikkuri teaser trailer gan nile man reaction don, ei sikkuri reaction di pariba tumi. Te ikko gurinei jani copyright mara hele channel uri gelo, Facebook page uri gelo, sekkene hintu tumi mane, jiun nahi mane production mane producer agon siunore tumi duj di no pariba. Tomare sonotte mui as a Chakma mane song song Chakma nete tomare to guri request gorongotte mane tumi je jeno ore tara mane very nice hintu je gore siunore. Tar poredi ei je mui tomare ei manujo iyan di dongor mane tumi se pariba oi mane. Se video-t hintu tumi comment no goccho oi, judo video-t comment goccho. Se video-t comment gole ar tar aro mane impression bari jebogoi, aro mane se aro viral oi jebogoi se video bo. Te sik gurinei jiune nahi, jemen nahi Supen, eto gurinei hosto gocchon, shooting gocchon. Bana ekjon hono gan noi, balok jon lage mane, tenga puje lage. Agedi mui bare bare hong, hodok tenga puje horo jon, hodok hosto lage, te ekko gan oide. Te gelle baro tumo video baneyonge, en appeal video baneyonge, jemon hai se tora hoda dongor to hai se gano related. E sonotte ami views no pedi, Chakma ganon ami hitte views no pedi, e sonotte views no pedi.